người mẹ, người bà, người anh của mình. Nhưng chúng ta giống như Chúa. Mâm ƀư, mâm ƀư Kôranh Brah lah kơt nđa, jêh ri nsoh bunuyh mhe, jêng bunuyh răk jêng jêh tâm ban ma rup Brah Ndu nơm, tâm nau sŏng srăng jêh ri nau kloh ueh ma nau nanê̆. Kôranh Brah ŭch tâm ăp nơm he nsoh bunuyh mhe. Kơt gâp lah dơm. Lah mâu nsoh bunuyh mhe. Gâp mĭn lah. Gâp lah gâp nơm. Rnôk gâp mhe năm. Gâp jêng janh ngăn. Tât gâp geh kon ôh brơ. Nơm nau janh. Tih nây mĭ lah, bơ̆ lah, oh nô lah. Mâu ăn bu lah păng. Ngơi bân ma sâm brôi. Lah tih ndơ ma di ma lah, lah. Di ma dâng dâng. Di ma yeh, tê ma yeh dô tĭng sreh. Đŏk mĭ di gâp lah, lah gâp ôi. Đa rlu hŏk. Nar aơ mhe hăn kăch, rlu băt. Sa ma hŏk ma neh hŏk. Nau nu tâm gâp ri, si kô dâng neh aơ ƀă ăn hŏk. Hăn tĭng, ăn gâp ri kơl ăn ning. Kơt oh nô gâp tâm păng lah lĕ, păng lah ngôi hăn tĭng, nuih trôk nuih pao, hiên ta nô. Gâp ri ai mir hŏn. Tât sĭt bol ri ta, yor phe ri ta lah he ri. Gâp ri ta hăn ai mir. Jêh ri gâp hăn tĭng. Tâm ma dâng bu rai, ôi. Sŏk jêh tĭng sreh. Sreh jŏng jêh, jŏng năm. Sreh mpil. Rai. Dah jêh ri mâu hôm bu rai, mâu hôm nây lah. Ri tât gâp nar ri đŏng gâp hăn sŏk ba, ih tâm dông. Năm ri gâp 15, 16 năm. Ih ba tâm mpăr năm mâu geh đŏng ri bu năm ih ba tâm mpăr. Ngar tĭng. Hăn ih ba tâm mpăr ri ma mâu iăt chau. Lah ih tâm mpăr, mâu geh ri chăng lah ih tâm mpăr ri. Lah bôk jay. Tât jêh ri, ih ba prao dông. Du sah ba. Gâp kuăl oh ri mhe hăn ri gâp mhe. Mhe jêh dông gâp anh ba. Ih bơr he blĕ ri mâu ŭch. Ih mâu ŭch ri gâp lơh. Đă mĭn jroi. Ih tăng ih nhĭm ih bơr oh gâp ri. Mbơ̆ gâp rat ƀu, rat tâu gâp rat lơh. Lý do ma gĭt ôh jêng lah drŏ pă. Jêng drŏ pă nê, lŏng gâp tâm bơ̆ ri tâm nhăt đŏng. Lah gâp nhăt ngăn di gâp nhăt, yor ma gâp ma lah. Lah gŭ jay ao. Gâp nơm ri nchuăt nhĭm tâm păr. Lah na gâp nhĭm na mâu gĭt boi. Du nar măng kalôi. Ta gâp ri ngăn pon pa sai ri gâp nhĭm. Ri bu ôp gâp lĕ chau nhĭm. Gâp nhĭm ta ri vâl, ô, che. Sŏk gâp aơ, bu mâu ŭch gâp, bu mâu rŏng gâp. Yor lah he ƀư ta ti, bân dŭt amĭ mbơ̆ gâp ri lah. Jêh kŏ may lah oh may, drŏ pô ri. He may sŏk ba đŏng, ay ba đŏng, sŏk prao ơ dôk đŏng. He gâp geh ma kơl, geh gâp ri, ta ma dâng gâp ri. Yor jêh ri mâu hôm bu rai janh, janh ăt gâp ri, yor lah gâp rai jêh. Ăn nô, tât gâp geh ur ăt hŏ ăt ranh nô. Yor lah tâm i nau nti tâm năk sa gâp ri. Kăt ri kăt jêng gâp nhôn nau i bu ah ri. Tât ma ur ma kon. Tât bri mi a. Gâp lah ăt ranh nô. Lah gâp lah kon gâp nê. Nhĭm ê gâp nô. Uănh hê păng ueh nau nê ngot ê gâp nô. Ô tê lah. Ma kra ñu ma kra. Aƀaơ mâu lah oh lah kon. Ưn ma gâp lah păng nê. Mâu ah ê gâp nô. Gâp saơ ŭch ma lah, ŭch ma nti. Tại sao tôi phải thay đổi như vậy? Mâm ƀư gâp geh nau rgâl kơt nê? Nau Brah Ndu ngơi Êphêsô kô̆ 4 trong 24 jêh ri păng lah. Jêh ri nsoh bunuyh mhe, jêh ri jêng bunuyh răk jêng jêh tâm ban ma rup Brah Ndu nơm. Gâp jêng nar aơ nsoh bunuyh mhe nau rêh jêng tâm Kôranh Brah, lĕ nau i trai, lĕ nau i krŭch krŭl, lĕ nau i koh keh, lĕ nau tât jêr gâp ma đăp mpăn. Gâp ma gâp nau ndơ i nau nê mâu tât ma gâp mâu jêng ôh ndơ nau tât. Gâp mâu hŏ geh nau ma rŭng răng ôh ndơ. Roi bu lah, tĭn lah lôh tâm nau ma rŭng răng geh nau. Geh nê, ndri ma bu lah nê, dơl, gâp mâu ŭch pôn, gâp mâu ŭch lah bê kơi, geh ma bu tong, bu tong he rong jêh. Gâp roi bu lah aƀaơ. Roi bu chong, bu chong ma đăp mpăn yơh. Tại sao thay đổi như vậy? Nau kơ lah gâp mâu geh kơ nau. Lah bu lah gâp tâm ma dơm rong. Lah bu mâu tin, tin lah gâp tâm ma dơm rong. Học dân tộc, học năng ai ti cấp 2. Anh phung i hên nê sĭt lah ƀon hên, i kâu hên rêh gŭ ma ƀon hên. I lĕ nơh i jêr i kâu thêm ai ngiar biăp ma bre. Phung ƀon ai hên i sĭt lah ƀon hên ai, i kâu rêh gŭ lah ƀon hên, hên tông tâm si i broi. Ăn a jay măng. Tơ̆ phung i rêh hên. Nê ma ƀon yơn, nê ma ƀon yơn, yơn gĭt băt. Dơi gâp hên nơm ôh, ôh, tui, dơi kâu lah sư kâu mây nơm. Mâu anh Pôl lĕ nê, khân păng mưch hên, nó chọc mấy em như vậy cho mấy em thích, bắt mấy người này vác đến nhà cô thì được. Đừng có bắt mấy em phải vác cái điều, những cái cây này đến nhà cô. Thì cho mình mà đi thăm, thôi, chuyện nào chả. Hôm nay em đang ở đây. Tât kơ ô, chia nhau. Ăn gĭt năl. Ăn he gĭt năl kơ lah rêh tâm Kôranh Brah. Gâp nra gâp mpơl nau rêh si gâp nơm kơ lui kơ mhe gĭt năl. Lah mâu chia nhau. Mâu dơi di he mât. Mâu dơi nê he nhôt. Gay ma he rêh jêng tâm Kôranh. Dăn ma gay ma he gŭ ngao Kôranh sa jêng ta năp Brah Yêsu. Nê ma bơi yơh he jêng rhăk jêng bunuyh tâm ban ma rup Kôranh Brah nơm. Tâm nau sŏng srăng, ma nau kloh ueh, ma nau nê, mâu păng ndâk jêng he ma nau pơk pơk, ma nau tih mhĭk, ma nau que quẹt. Ăp nơm he sek ueh. Sek ueh tâm ăp nơm he. Tâm ndrom sŭt Nau Brah Ngơi Galati nkô̆ 5, trong 22 lah ma he. Dah lah, lah lor tâm Êphêsô nkô̆ 5, trong 23 lah kơ dah: Ăn ƀư mhe hŏm tâm nau mĭn khân may nơm. Ăn ƀư mhe hŏm tâm nau mĭn nê. Kơt gâp bê nau rêh si gâp nkoi ma kri nơh. Gâp saơ jêh nau mâu khăch tâm nau mĭn nơh jêh. Nau rêh si gâp lah mâu di kra jêh ro. Yơn ăp nar aơ nau mĭn ndâp oh nô he nra. Yơn tê lah chúng ta họ đánh mình ngày hôm nay không còn chảy máu nữa. Ŏk nau tâm lah, tâm rêl, tâm mưch, tâm rmot, tâm lah, ma tâm nau mĭn nê. Lah geh tâm nau mĭn nê mâu ueh, đah nau aơ lah nau ri. Hăn tât ta ngih Brah, kăn ai ta nhŭp jâng nhŭp ti rah ranh ngăn, ôp en ueh lăng bơ, ngăch bral bơ, jŏ mâu mâp mê mê. Si ngă ih yam mĭn, sui lĕ mâu bưp ih hê. Đến ngày đó, họ không còn để là chào mình nữa. Ủa, tại sao mà trước đây Makati vui lắm mà sao giờ này không bắt tay câu? Dòng mà gia đình, ôi, vui lạ đi. Makati ham là như ra đi, nhiều đi ham ốm. Tâm lah kơt ri, nôk nê ueh păng. Yơh nau mĭn nê tâm trôm. Là dấu hiệu trong người mình. Thấy bạn bè anh em ở trong hội thánh mà không còn vui nữa thì chưa biết gì nữa. Geh ri đanh yă, păng aơ păng ngot tâm jay, đah ur păng, đah sai păng. Đah prăk, đah rêl, tâm mih, tâm vâl. Ri tât hăn ta ngih Brah mâu maak đŏng. Păng mâu geh ôp he, he đanh yă nuih lah gâp. Geh đŏng lŏ mâu. Yơ, cha chau aƀaơ yơ. Bơ kơt nây, mâu kơt nây yơ. Ngơi bơnăp bơnăp, nhŭp ti mâu aƀaơ yơ ma. I nau jŭk cha chau ri mâu lah jŭk đah gâp. Jŭk đah kon păng, đah sau păng, đah rnăk sa păng gŭ i sau păng ƀon geh nau ji, geh nau tât, geh nau jêr. I păng jŭk păng mâu păng ma. I ntơm i nau ngơi ri hai sau gŭ cha chau nau mâu ueh. Ta ri nau jŭk păng hăn gŭ ôh si. I nau ăn ƀư mhe tâm nau mĭn. Nau mĭn a lĕ, geh nau mĭn nau jŭk, geh nau mĭn mâu jŭk ôh, ăn he gĭt nau ôh. Ndrom sŭt Nau Brah Ngơi Galati nkô̆ 5. He uănh tâm tŭ nây, jan oh bu lun lăp ai blan nê. Lŏng, lôch nau nti. Lĕ tŭt nê. Oh bu lun lăp pit ê blan. Ran suh ê lĕ. Tâm ndrom sŭt nkô̆ 5, trong 22 lah ma he. He uănh jêh ri he răk ndrel, ri tâm ndrom sŭt, nau he lôch nau nti. Ok, he răk ndrel tâm tui nê lŏng. Ok. He răk nsrung nguay, bar. Ƀiălah play Brah Huêng Ueh pô aơ: nau rŏng, nau răm maak, nau đăp mpăn, nau srôt, nau mơr mên, nau dâk rƀĭn, nau răp jăp, nau rdah rdơch, nau ji keh. Mâm ndrom sŭt? Galati 5, Nau Bunong he, blan ăn nê, nkô̆ 5, trong 22, 23. Knŏng he, knŏng Bunong kăp Yuăn nê. Nây jêng nau Brah Ndu ngơi, he jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Năm mhe, nau rêh mhe tâm Kôranh Brah, ăn he, ăp nơm he, ăn geh play tâm he, sĭn ntil play Brah Huêng Ueh. Nau rŏng, nau maak, nau đăp mpăn, nau srôt, nau mơr mên, nau dâk rƀĭn, nau răp jăp jêh ri nau rdah rdơch, nau ji keh. Dăn Brah Ndu kơl phung chroh he lĕ rngôch. Nau ăt Kôranh Brah dăn he sŭk lĕ rngôch. Dăn mbơh sơm. Dăn Kôranh Brah kơl. Ngih Brah he, năm mhe, ăn geh nau rêh mhe tâm Kôranh Brah.